Садра зи дуст Эльман муаллимди вичел интернетда лезги тӀвар алай са иранви гьалтнава лагьана. Вич адахъ галаз контактдиз фена. Лезги тӀвар гьинай атана лагьана хабар кьурла, ада ам инра хьайи са ажайиб халкьди ийизвай кьуьлуьнин тӀвар я лагьанай. А касдиз лезги тӀварцикай мад са малуматни авачир. Аквар гьаларай, Ирандин шагьари са чӀавара Кавказдай куьчрай лезгийрикай къенин йикъалди амайди са кьуьлни адан тӀвар тир жеда. Лезги кьуьл вири чӀавара Кавказдин символрикай хьанва. Къенин юкъузни гьакӀ я. Са мехъерик са хъсан кьуьлзавайди акурла, вири адал элкъведа, цӀарцӀе туна, капар ягъада. Алай чӀавузни хъсан лезги кьуьл гьар са мярекатдин абур яз гьисабзава. Бакуда кардик квай Жигитар кьуьлдин ансамблни къенин юкъуз чи вири мярекатрин, мехъерин дамах я. Шаз декабрь вацра Бакуда кьиле фейи Заре Эйвазан 50 йисан юбилейдин мярекатда кьуьлерзавай Жигитар группадин бицӀекрин дестеди аниз Магьачкъаладай атанвай мугьманарни гьейранарнай. Ансамблдин регьбер Завир Нежефов 1982 лагьай йисуз КцӀара дидедиз хьанва. Бакудин политехник университетдин радиотехника факультет акьалтӀарнава. Студент чӀавара далдам ягъунал, гьакӀни кьуьлерунал рикӀ хьуни ам Сувар ансамблдиз гъанай. Ансамблдин вири сирер чирайла кьулухъ адакай 2016 лагьай йисуз ансамблдин регьбер жезва. Адан регьбервилик квай ансамблди республикадин вири чӀехи сегьнейра, Урусатдин са шумуд шегьерда концертар гана. 2019 лагьай йисуз Шарвили премиядин лауреат хьанва. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин жи гунугдин мугьман Завир Нежефов я. Завир исятда девирда Азербайжанда чин тийизвайбур тӀимил ава. Вучиз лагьайтӀа, Азербайжандин къеневай, къенин юкъуз виридалай популяр ансамблрикай сад тир Сувар ансамблдин регьбер я. Завир Жигитар кьуьлерзавай группадин пун кутунвайбурукай сад я, гьа ансамблда къенин юкъузни вичин кӀвалах кьиле тухузва. Завир, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Чан сагърай. Чна цун зун къе дяветна лугьуз, зун пара кьван шад я. Цуь ТВ-дин, телевизордин ван гьамиша кьилел алай яргъа уьлквейра, жи вири дуст-танишрин мецера гьамиша чаз ван атурай. Чан сагърай. Гила чна къенин жи ихтилатзава хьайитӀа кьуьлерикай, манийрикай, ахпанизда жи кьуьлуьн гьадетрикай, мани гьадетрикай, ахьтинбурукай жервал я, жи ансамблрикай жервал я. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, жи халкьдин кьуьлер, исятда инал и лезгинка тӀвар эцигнавай гьакӀ ансамбл, гьакӀ лезгинка тӀвар эцигнавай кьуьлни, има къенин юкъуз виридаз чизва хьи, има жи халкьдин кьуьл я, жи тӀвар гьадал аламазма къенин юкъузни. И Совет гьукуматдин чӀавара Дагъустанда лезгинка тӀвар алай ансамбл авунва Танхо Израилова. Танхо Израилова ансамбл авуна. Гьа ансамблдин, завахид ансамблдин гьам ама художественный руководитель тир Сейфулла Керимов, жи композитор. ГьакӀни гьада гьана чӀагъан ягъизвай тир. ГьакӀни гьада композитор яз гьада маниярни кхьизвай тир. Ахпанизда гьана Уруж Абубакаров лагьана хъсан зуьрнечи авай тир, ама РСФСР-дин лайих артистни тир, ама Дагъустандин халкь артист тир. Ахпанизда гьакӀни кьуьлерзавайбурни, вири абурун далдамчийри кьуьлер лугьузвайбур, ахпанизда хейлин маса кьуьлер, и лезги кьуьлерин пуналлаз хьанва ма. Ахпа къенин юкъуз лагьайтӀа хьи, жи кьуьлер са тӀимил кьван гагьатнавай Кавказдин кьуьлерикай. За лугьузва хьи, вуч хъсан хьана, Жигитар арадиз гъана, чун жи кьуьлерин жи къайдадиз хтана чун. Ахпанизда, дуьз лагьайтӀа, чаз и кьуьлерда ансамблар пара берейра гьамиша инра хьанвайди я жи пата. Мисал яз заз чида хьи, дяведилай ахпа гьа йисара Шагьдагъ тӀвар алай ансамбл авайтӀи КцӀара, кьуьлерда ансамбл тир. Гьа ансамбл туькӀуьрнавайтӀи Забит муаллимдиз халкь туькӀуьрунрин кӀвал авайтӀи, гьа кӀвалин къене авайтӀи гьа ансамбл Шагьдагъ тӀвар алай. За и йикъар гьа ансамблдикай хабарар кьуна жи Видад муаллимдивай. Ада лагьана хьи, Гьилал муаллимдиз хъсан чиз жеда лагьана, за зегьин Гьилал муаллимдиз. Гьадавай за хейлин хабарар кьуна. Гьада лагьана хьи, Гьилал муаллимди авайтӀи лагьана гьана Гъани Гъаниев лугьузва, хореограф. Гъани Гъаниев лугьузва. Ахпанизда Гьажали лугьузвай, пекер цузвай устӀар авайтӀи, абур чпиз пекер цузвай абур авайтӀи, устӀарарни авайтӀи. Ахпанизда кьуьлерзавайбур авайтӀи хейлин. Гьилал муаллимди вичин кьуьлерайди я лугьузва ансамблда, аял тир береда, вичин вахарин кьуьлерайди я лугьузва. Гьахьтин са зурба ансамбл авайтӀи жеда, абур шумуд и фестивалрин лауреатарни хьайиди я лугьузва, Москвада хьи, Бакуда хьи, фестивалрин лауреатарни хьайиди я лугьузва. Ахпанизда цугъана 70 лагьай йисара Бакуда, Дагъустанда атана, актёрар гьазурзавай труппа авайтӀи са. Сад лагьай труппа 64 лагьай йисуз атанва, 64 лагьай, а береда Рзабала Агъабалаева, Айдунбек Камилов, гьабуру кӀелнава. Цугъана мад са группа атанва, ана Мирзабег Мирзабеков, мад гьахьтинбур авайтӀи, ма актёрар гьазурзавайди, Бакуда гьазурзавайди. Гьа девирда, гьа ансамбль авай девирда Бакуда кӀелзавай лезги студентри Гъетер тӀвар алай ансамбль авунва. Гьа ансамблда Фируз муаллимди иштиракнава, жи Вакъиф Муьшкуьрди иштиракнава, Шихжамал муаллимди иштиракнава. Гьахьтин са кьуьлерда ансамбль хьанва чаз. Хъсан кьуьлерда ансамблар тир. Къенин юкъузни и эстафета вав агакьнава, вуна и кӀвалах тамамарзава. Анжах а ансамблар кьуьлерзавайбур тир, анжах ви ансамблда тек са кьуьлер туш, ви ансамблда кьуьлерзавайбурни ава, ваз ахпанизда манияр лугьузвайбурни ава, ваз ахпа манияр, устӀарарни ава ягъазвай. Вучиз лагьайтӀа ви ансамбл абурулай гегьенш я, ну, хьана кӀанзава, цугъана акъваз эвелан хъсан хьана кӀанзавайди я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и четин девир я пара, ансамбл арадиз гъун регьят ятӀани, ам хуьн пара четин я. Заз чизвазни четинвилер авайди я. Заз кӀвекӀве вуна, заз вуна и четинвилерикай са мекьи рахана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа, парабур зак жезва хьи, ансамблдин кӀвалах регьят кӀвалах хьиз, а мани, пекер икӀ хьана, чизвач мани ансамбл дуьз ягъаниша, чизвач хьи, ибур вирин зегьмет алай кӀвалахар я, ибур вирин эзият алай кӀвалахар я. Вири кӀвалахарни атана финансра экъизайди я. Четин проблемани гьам я. ГьакӀ ятӀани, ну, чаз чирзава маса проблемани авазва хьайитӀа, са тӀимил кьван заз кӀанда хьи, цуьн кӀвекӀве жуван и четинвилерикай рахурай. Четинвилер гьар са сагьеда авайди я, гьабурукай са сагьени, и заз мукьвал сагье я, им жи кьуьлерин сагье я. Къенин юкъуз чна Бакуда, заз жуван мектеб ава, пуд чкадал мектеб акъудна чна. гьам лагьана шегьерда. Идалай къейри, месела, мектебарни ава. Ана аялриз кьуьлер ийизни чирзава. Им ийизвай кӀвалахрин арада виридалай хъсан кӀвалахрикай сад я, вучиз лагьайтӀа кьуьл чир хьайи аялдиз жи руьгь хквезвайди я. Адан руьгь садрани садавайни къачун хизмат туш. Кьуьл гьакӀ я. ГьакӀ я, къенин юкъузни, месела, и жи интернетдин девирда чун яшамиш жезва, интернетда чавай информация пара къачуз жезва, чавай лагьайла, къенин къан жегьилривай. Цлад зун талебе вахтунда интернет авачир. Заз са информация къачудай са чка авачир, анжах гьевес авай тир. Ахпа къенин юкъуз чаз аквазва, гила чна са шумуд йисар им арадал гъанва, чна экв-эквдиз а чкаяр мадни куьмекдалди дуьзарзава, са вуч ятӀани арадал гъизва, я ам дуьз жемятдиз акунтӀиз ятӀани чна акӀ ам вилик гъизва хьи, яни жемятди гьисс тавурай четинвилер. Четинвилер къенин вуч я, дуьз, димис ансамбль. Ансамблни къенин юкъуз «Сувар» ансамбль дуьньяда авай лезгийриз чизвай ансамблрикай сад я. Вучиз лагьайтӀа ансамблдин фейсиз 25 йис тамам хьана, чавай дуьз концерт ийиз хьанач. Вучиз лагьайтӀа пандемия девирда, адаз вири хьанач чавай, чна концертар эхиримжи йисариз вирида чизва хьи, еке сегьнейра, еке чкайра гузвайди хьи, жемят гьам пара къвезва, къвезвайбурни гьамиша гьам кьуьлердал, гьам манийрал рикӀ алай жи лезгияр я. Даже лезгиярни маса миллетарни ава, анжах рикӀ алаз къвезвайбур я. Мажбур садни концертдиз гъиз жезвайди туш. Концерт айибурукайни къенин юкъуз вуч лазим я? Къенин юкъуз сад лагьайди кӀелдай манияр. Лап чаз цӀуру манияр хьайитӀани, чаз цӀийи манияр хьайитӀани, ибур арадал гъана кӀанзавайди. И арадал гъинни къенин юкъуз чаз сад лагьай проблем магьни яхадай музыкантдин проблем авайди. Бязи музыкантар ава, за гила абурун программайризни тамашзава, интернетарни тамашзава, ида адал тахсир ийизва, ада идал тахсир ийизва. Амма атана адав экв кӀвалах, чкадал экв кӀвалах, мадни гьабурун и там гаф гвачма, и метлеб эхирдал кьван чпин лугьуз жезвайбур ава. Виридалай заз лугьузва хьи, месела, мунасибет авай инсанри хьи, бес вучиз вутӀа магьни куьне дуьз язавач, а магьни ана икӀ атана, ида им дуьз язавач, яни им дуьз ядай музыкант хьана кӀанзавайди. Къенин юкъуз зун музыкант туш. Дуьз я, за вад йис ударник инструмент кӀелнавайди я КцӀара. Ну, ам лагьай чӀал тушма, а сагьеда заз понятие ава, яни ава лугьуз зун гьа сагьеда дугъриданни заз гьевес хьанва, и танцарив гьадалай кьулухъ машгъул хьанама зун. Гьа, ахпа и музыкадин проблем има сад лагьайди. Музыка кхьидайди авач къенин юкъуз. Кхьенвайвал кхьиз жезва, и ягьана кӀанзавайди. Къенин юкъуз чаз жи Бакудин къене, чун гила Бакуда авама, Азербайжанда ава, лезги чӀагъан авай кас авач. И бес и Расим Бакарова чӀагъан? Амни там лезги туш. Бес лезги чӀагъан гьихьтинди я? Лезги чӀагъандиз вичин ван авайди. Вид фасонда эйни шей. Почти что. Адаз вичин ван авайди. Абур анжах Дагъустанда ава. Дагъустанда. И жибри вучиз ятӀани, фена ама я ана, зун кьил акъатдач ада, и заз къалуратӀани, им са шумуд зава ана, аниз кьил акъатдай са музыкант кӀанзавайди. А Расим хьтинбур, ихьтинбур хьи фена, гьадаз тамашна гьам къачуна, гьам гъин. Гьаман вучиз парабуруз сарф туш къачуна ина, иниз гъин. Вучиз лагьайтӀа къенин юкъуз адаз тӀимил инсанри фикир гузва. Къенин юкъуз жемятдиз вуч кӀанзавайди? Са тӀимил са мехъер атана, са кьве кепек пул атана, куьтягь хьана. Культура рикӀел алудзава. Культурадик чун дериндай гьахьназ хьуй, ана пара дегишвилер авуна кӀан чна. Анжах а дегишвилер мадни къенин, чна лагьайвал, четинвилер жемятди гьакӀ кьилелай малай язва яни. Дуьз язва. Им магьнияр кхьи, им сад. Кьвед лагьайди, магьнияр кӀелдайбур къенин юкъуз са тӀимил проблемни я вучиз. Магьнияр кӀелдайбур дуьз гьевесда авайбур пара авайди. Чпи чпиз фикир гудач. Заз, месела, жегьил лезгияр гьикьванбур чида, гьевесни ава, ахпа чпи чпиз фикир гудач. Я кӀелдамаз са нормал пек алукӀдач абуру, я вид фасондиз тамашдач. Садаз сарар ава, садаз къизил сарар ава, садаз сарарин зур авач. Яни ибур вири чна фикир гана эфирдиз акъудзавай жи къайдаяр я. «Сувар» ансамблдин чӀехиди залай вилик туькӀуьрнай инсан Седакъет Керимова хьана. Шумуд йисариз къадсиз Седакъет ханума и ансамбль дугъриданни юксек, гьикӀ лугьун, пара чӀехи хвена ман, цава хвена. Гьамиша тербияли инсанар кӀватӀ хьанайтӀа, хъсан дерс гана. Гьадан гьамиша гьана хкуддай тир гьихьтин инсанар. Гьам пака са тамашдамаз. Цила чаз къенин юкъуз Азербайжанда ва весь дуьньяда тамашдамаз. Кепиз акура хьи, чаз гьихьтин инсанар ва гьихьтин талантар ва гьабурун талант, яни вид фасон вири гьада къене авайди. Ван, лугьун, зад вири. Гьабурун проблемни ава чаз къенин юкъуз. Гьатта алукӀунни галаз. АлукӀунни галаз. Ади алукӀуникай физ суьгьбет. Ахпани кьуьлуьрдин и жи костюмар. Чна костюмар, костюмрин проблемни ава, костюмрин проблем еке я, вучиз лагьайтӀа лап еке проблема. Чна костюмар цадамаз, чун гила кьве йис ман я абур таможняяр кӀевиз. Чун, зун постоянно Дагъустандиз фусад я, зун Дагъустанда ана лезгинкадин галазни Офсетда авазва. Гьа, лезгинкадин, а са шумуд инсан ватан ава. Абуру галаз гьамиша рахазвайди я, «Ватан» аялар ансамбль я ма, Вагьид? Аялар гила яваш-яваш чӀехибурна ана. Гьана чна тамаш костюмрин месэлаяр гьялзава, яни абурун костюмрин, жи костюмрин пара фаркъ ава. Костюмдин вичин ва вичин цуни. Цуни. Цуни, Гьа, жина гьа костюм цузвайбур авач, и Кавказда, Черкесская. Жина авач. Жина чна вуцла, чна са костюм цупатака чна шикилар, чна, месела, заз Дагъустанда журналар ава, зун гила Дагъустандиз фейила. Бес и КцӀара жи театрдин къене цех ава хьи цузвай пекер? Цех ава, цудайбур икӀ я ма, цудайди кьилел акъвазна кӀанзава, на гьа форма, кӀалуб акъудна кӀанзава. А гьакӀ цуна за алукӀун лугьуз ам туш. Чна и кӀвачел алукӀзавайбурни галаз Дагъустанда гъизвайди завай гьуьзур акална. Чна Дагъустанда буркаяр, бармакар, костюмар, кӀвачел алукӀдайбур. Ахпа чна Бакида кӀвачел алукӀдайбур цудай кас ава, чна къенин юкъуз гьадав цуз гузва. Вучиз лагьайтӀа Дагъустанда кьве сефер багьа къвезва, къимет мадни. Инани пис туш, яни хъсан я. Абур ина хъсан цузва. Ахпа и костюмар, меселани, икӀа, костюмриз вичин жи, месела, абур авайди ма, и патронрин орнаментар авайди я, жи, и кантарин абур ихьтин вири, гьабур вири къайда-къанунда хьана кӀанзава ма. Яргъивилер авайди я, гьар са рехсинин вичин костюм авайди я, уйгъун. Адан цуьри костюм жен мумкин, яргъи костюмни жен мумкин я, хилер яргъи жен мумкин я, цуьри жени, ихьтин пара шейэр ава. Яни аман рехсиниз аид шейэр ибур, танцариз. Къе чна аялрин мектебдикай рахана, ам гьана пуд мектеб ава гьана. ГьикӀ я мектебра гьалар? Мектебда гьалар хъсан я. Мектеб, аялар чпи зенгда, чпи хабар кьада. Амма квез гуьре вучда чна, якъин хьи чна хъсан форматда танцар къалурзава хьи жемятдиз, жи выступленияр, абур. Гьадаз гуьре истер-истемез кӀвалин къене ава, аквазва, аялризни аквазва, диде-бубадизни аквазва, чӀехибурузни аквазва, чпи муражатзава. Къенин юкъуз хъсан я. Къенин юкъуз жи пара лезгияр ава, мескен Агьмедли патар я. Гьа патар я. Са мектеб гьана ава чи? Гьана ава, гьана пара ава. Къвезва, пара хъсан я, ана пара мегьрибан вири са сад галаз. ГъвечӀи аялринбур я ма вирини? ГъвечӀи аялар. Къенин юкъуз чӀехи аялрин, аял икӀ там чӀехи руш, чӀехи гада проблема. Вучиз лагьайтӀа, чун авай девирда, чун студентар тир береда, жи гъиле я телефон хьанавач, я чаз интернет авачир ма береда. Чаз ван хьана хьи, чаз флан чкадал ахъа хьана танцар. Чун шидай тир коллектив, чун са аиле тир. Чна танцарни ийидай тир, чна танцарилай кьулухъ ацукьна са чаярни кьудай тир, ихтилатар ийидай тир, цӀуру танцоррикай рахадай тир, гьабурун хъсанрикай рахадай тир. ИкӀ, къенин юкъуз жаванар чавай кӀватӀ жезвач вучиз, вучиз лагьайтӀа къенинбуру лугьузва хьи, чаз сад лагьайди вахт авач, чаз марагълу туш. КӀвалахал, кӀвалахал физва. Институтда кӀелзава, институтда акъатна кӀвалахал физва, ахпа хъфена ксуз. Яни вахт жигьетдин четинвилиз гуьре жаванар чавай кӀватӀ жезвач. КӀватӀайтӀани икӀ я ма, и гьевесдив туш. Чун хьиз авач садни къенин юкъуз. Девирар дегиш жезва ма. Пара дегиш жезва. Пара дегиш жезва. Гьадаз гуьре мици мектебарни шегьердин юкьва авайди я, пис туш, гьабурни хъсан я, яваш-яваш гила кьуд лагьай мектебни затӀ фикирзава чна. Ава, запросар пара ава чаз, Хырдаланда къайи, Приморскийда къайи, лезгияр авай чкаяр я абур вири. Анжах жи танцариз лезгияр атанлан туш, жи танцариз лезгиярни къвезва, урусарни къвезва. Вири миллетар къвезва, вири миллетар къвезва, жи кӀвалах вуч я къенин юкъуз? Чна хъсан, михьиз лезгинка. Лезги кьуьл чирзава чна абуруз. Заз кӀанзавайди гьам я. Яни заз, месела, за фехрзава хьи, показ, любой са инсанди мехъерик, ам азербайжанлуни жен мумкин я, урусни жен мумкин я, ана са лезгинка ван хьайила, гьам вирида жуваз тамашда. Гьамни хьи и вири акъатда кьуьлериз ма, акъатда. Ксилата виридаз димел имканзава ма. И лезгинка атайла, гьикӀ лугьуда, кьей инсан сура акъатдайла, са ксаман мисални вехьиз са. Гьа кьиса за ваз лугьун, ам гьина хьанатӀа. Амма и лезгинка ансамблдин сифте сад лагьай лезгинка ансамбл ада туькӀуьрди береда, Танхо Израилова. Ида куькӀвен-куькӀвен фена, ида вичиз абур гъанва, вучтин, дагъдай фена, и буй бухунва, хъсан са 30-40 рушни гада гъанва, хкяна. Фена гьанра ам авуна, конкурсар авуна, чирна гъанва. Гъанибур Махачкъаладиз, ансамблдик, девлетдин ансамбл я ма, финансироватьзава. Са вацран къене и рушар вири фена гъуьлуьз. Аяр рушари буй буханва, фена ма гъуьлуьз. А гъуьлуьз федин ма танцин захъа хъизаша. И ада вичи лугьузва, тамхвай зер. Эхир вичин чара атӀана лагьана, вичи лагьана и ансамблдивай гадарзава лагьана хьи, валди бес и рушар къачу. Цуьне. Маса рехъ авач ман, цуьне гьар са руш къачу. Ахпа инзди ансамбль жедайвал, ма гьакӀни авунвайбуру. И рушар чпив къачуз гана, чпи санал кьуьлерна ансамбль авунва, жу ансамбль амукьна гьа береда. Ахпа и ансамбльди сад лагьай концерт гайи береда, аншлаг хьанлузва, гьа береда гьанал Расул Гамзатова къецна лагьайди, валди бес, и манидин ван сурара фена лезгинка ягъана хьуй, кьейибурни къарагъна кьуьлерда. Гьа, гьакъикъатда. Гьанлана. Завира ансамблдин тарихдикай бязи малуматар гана. Бакуда Седакъет Керимовади туькӀуьрай «Сувар» манийрин ансамблдин къене хореограф муругъви Исмаилан хва Абубекира кьуьлердай группни кӀватӀзава. Гуьгъуьнай и группадикай «Жигитар» тӀвар алаз кьилди кьуьлердай ансамбль жезва. Санан Гусейнли, Зейнал Жигерханов, Гуьлнара Байрамова хьтин хореографри эцигай кьуьлерилай ахпа группадиз Дагъустан Республикадин лайих артист Руслан Токбулатова цӀийи нефес гъана. Адалайни гуьгъуьнай Назир Къайтмазович Идрисова эцигай кьуьлерин композицияри ансамблдиз вичин кьетӀенвал, миливал гъана. 2000 лагьай йисуз абуру сифте яз кьуьлер сегьнедал эцигзава. Кар вилик тухун патал Завира ансамблдиз кьуьлердай аялар кӀватӀна, абуруз мектебни ахъайзава. Сифте мектеб 2000 лагьай йисуз Бакудин Ясамал районда арадиз гъизва. Аялрин кьадар къвердавай пара жезвай. Гуьгъуьнай рехъ яргъал хьуниз килигна, Агьмедли посёлкадани аялриз лезги кьуьлер чирдай мектебдин пункт твазва. Аялри «Жигитар» группада кьуьлерай ветеранривай чирвилер къачузва. Турал Самедов, Алетдин Алиев, Суна Султанова, Сабина Давыдовади къенин юкъуз аялриз кьуьлериз чирзава. Алай чӀавуз Завира Бакуда лезги кьуьлериз чирзавай пуд мектебдиз регьбервалзава. Адан хизанда вич хьиз хайи чӀалал, медениятдал рикӀ алай кьве велед чӀехи жезва. За къенин юкъуз, са чна жи танцар эцигдамаз, жи кьуьлер эцигдамаз, за Дагъустанда галаз, яни къе фин-хкун авач лугьуз, за къе лап видео форматда, гьана чаз жи муаллимар, жи хореографар авайди. Гьабур лезгинкадин ветеранар я. Абур... Завир муаллим, са шей хабар кьан кван. И лезги кьуьлеринни азербайжан кьуьлерин арада пара ван тафават? Валлагь, гьар са кьуьлерни вичин иервал ава. И Азербайжандин кьуьлуьн, яни вичин иервал цвезгур ава, адаз вичин инжевилер ава, и гьикӀ лугьун, инжелик ма, адаз лезги чӀалал гьикӀ лугьун? Анжах лезгинкада са тӀимил и ам ава, ихьтин викӀегь ава, ихьтин абур ава. Яни къенин юкъуз мадни чна лап, зун тахьуй, са маса тахьуй, къерехдикай тамашайла гьа мехъерин юкъузни, акъатна вирида лап хъванадани, хъун тавуна, гьа башламишзавай вуч ятӀани ийизма, им къене къвезвай са шей. Ингье са шейни хабар кьан кӀанзава. И лезгинкадин кьуьлуьнин эсасди гъилерин гьерекатар яни, тахьайтӀа кӀвачерин гьерекатар яни? Им хъсан суал я. Лезгинкадин гъил галачиз кӀвач, кӀвач галачиз гъил, ам, абур сад-сад тамамламишзавайди. Яни гьакӀ гъил инал туна кӀвач кьуьлераз, ам, яни зуракӀ амукьзавай са гьерекатди. Къенин юкъуз кьведазни еке функция авайди. Гъил, кӀвач, кьуьлер чпин, кӀвачер чпин. Завир муаллим, заз чизва хьи, чун инженер я, политехник институт куьтягьнава. Ахпа инженерни ахьтин са ихтисас я хьи, адавай вуч кӀвалах гъиле кьуртӀани кьилиз тухуз жезвайди. Акила и танцар, и кьуьлерни гъиле кьуна кьилиз тухуз жезвайди, значит, инженердин вичин ам авайди ман. Кила гьада рагьатвал. Ви и муаллимар вужар хьанва и кьуьлерина? Зун сад лагьай муаллим хьанва Абубекир муаллим. Сад лагьай зун и лезгинкадин сад лагьай движение чирнавай муаллим зун хьанвай Абубекир муаллим. Ам вич лезгинкада кьуьлернавайди я, жи лезги я, Эчехуьре. Дагъустан лезгинкада. О, Эчехуьре. Амма ахпа тӀимил кӀвалахна, чидач, заз чир хьанач, ада тӀимил ци кӀвалахнатӀа, вучиз лагьайтӀа а береда я телефонар авачир, икӀ цӀийи-цӀийи месэлаяр я, итимсад телефонар къачуз жедачир, авачир ма ихьтин девирда. Ахпа гьадалай кьулухъ атана жи муаллим Сана муаллим. Сана муаллим амма Девлет рекъс ансамблда кьуьлернавайди я. Азербайжандин Девлет рекъс ансамблда. Къенин юкъузни вичиз лезгинкадин элементарни авай тиртӀа. Ну, мадни къенин юкъуз лезгинка кьуьлерзавай инсандиз, лезгинкадин мектеб. Завир муаллим, зурк алла, масан арада куьн Дагъустандай са муаллим гъанвай тир. Гьам Сана муаллим хьанач, Сана муаллимдин кьулухъ хьанач Зейнал муаллим. Зейнал муаллимни жи лезги я, гьадани. Ам Эчехуьй за вахида. Эчехуьй, агьа, гьам Эчехуьй, Жигерхан. Ам чин тийизвай кас авай туш, пара хъсан къенин юкъуз мунасибет авайди я, пара саф инсан я. Гьа, Зейнал муаллимдилай кьулухъ чна гъана Руслан Токбулатов. Руслан Токбулатов лезгинкадин ветеран, гьана заслуженный, гьани, ам тир танцор. Гъана чна ина хъсан постановкаяр эцигна. Руслан муаллим атайла чаз чир хьана хьи, и дегишвилер кьилел акъатна ман яни. За вахида яхулви тир Руслан муаллим яни? Лак тир ман. Ва, амма. Кумук. А, кумук тир. Кумук тир, а. Кумук тир. Ахпа Руслан муаллим муайян четинвилер хьана хъфена Руслан муаллим, Зейнал муаллимдиз параллел Гуьлхан, вот, Гуьлнара Байрамова. Гьадани пара хъсан, хореография абуруз пара хъсан тир, пара гужлу тир. Къенин юкъузни абур, яни, тӀвар ван авай инсанар я ма. Ахпа чна гъана лезгинкадин ветеран Назир Кайтмазович Идрисов. Гьа, Руслан Токбулатовахъ санал са сегьнеда кьуьлернавай инсанар ибур. Гьа, Шалуми, лугьузва, Иосиф ибурун муаллимар хьанвайди я. Ибур санал садлай чизва. Матаева. Матаевар, гьа. А, гьа, Назир ахиримжи сефер чна гъайила, Назира чаз ахьтин хъсан постановкаяр эцигна хьи, 2018 лагьай йисуз чна концерт гайила, чаз, сарайда, о, сарайда. Чаз, гьа, сарайда акуна хьи, и жемятдизни акуна хьи, кьуьлер хъсан хьанва, пара дегишвилер хьана. Зурк алла ма гьа концерт, кьуьлериз гаф авач. Пара дегишвилер, яни, а кӀвалахназ къенин юкъуз чаз гьахьтин са хореограф гъана ина. Дуьз я, а хореограф чна жи гужуналди са жуьре хвена ина тунвай тир, мад ахпа пандемияяр хьана, абур чна хуьз хьанач, хъфена. Гьахьтин сад къенин юкъуз Азербайжанда атана хьаназ хьуй, куьмекна, гъиз хьаназ хьуй, жи къенин юкъуз танцар лап вине жеда. А Назир муаллим иниз гъайила, гьа береда жи Девлет рекъс ансамблдин чӀехид Дикалу Музакаев тир, чечен тир, Чеченистан, Чечен Республикадин меденият назир хьанвайди ма. Завир муаллим, и, адан, ишти, инжесенет институтда и кьуьлериз чирзавай ихьтин факультетар Азербайжанда авайди? Авайди. Меденият институтда лугьуз жедач завай, хореография академия ма къенин юкъуз. Гьана авайди я, ана, ана милли кьуьлерни авайди ма, милли кьуьлер, милли кьуьлер. Жи кьуьлерни гак квач завай? Ва, жи кьуьлер авач. Заз ван хьанач дуьз лагьайтӀа. Элементар жен мумкин, ну мадни кьуьлер хьиз авач. И жи КцӀарин лезги девлет драм театрдихъ галаз гьикӀ я куь алакъаяр? Пара хъсан, Фаик муаллим я. Пара хъсан я. Къенин юкъуз Фаик муаллимди пара чаз куьмекар ийизвайди я, чпин костюмрив, арада заз са чӀугунар кӀан хьайила, клипдив флан, за Фаик муаллимдиз муражат ийизвайди я, Фаик муаллимдини вичин гъиле къведа вуч куьмек аватӀа, ийизвайди. Сарда гьабурузни кьуьлердай ансамбл авайди ана, ишти, КцӀара. Гьабурун гьалар гьикӀ ятӀа? ТӀвар вуч тахьайтӀа ансамблдин? Чидач за, лезгинка тин тахьайтӀа. Гьа, лезгинка авайди я, гьабурни жи аялар я ма, гьабурни КцӀарин аялар я. Къенин юкъузни КцӀара еке са проблема вуч я, Азербайжанда вирида чизва хьи, лап весь дуьньядани чизва хьи, КцӀар Азербайжанда яшамиш жезвай лезгийрин самый мекан, икӀ лугьудаз, юкь я са. ТупӀалдин къаш я ман. Гьана къенин юкъуз чаз са хъсан са хореограф авач. Хореографди акьван аялар авани, акьван кӀвале... Тек са хореограф, месела, чи КцӀарин лезги девлет драм театрда режиссёр авач. Ахпа низда профессионал актёрар авач садни гьич. Вирини кӀел туна актёрар я. КӀел туна. Са кӀелна тек са актёр хьтин авач. Яни хьи ана проблема чаз пара. Не, гьа, гила КцӀар я хьи, КцӀар чаз къенин юкъуз Бакида лап гьина хьайитӀани, ван хьайила, лезги лагьайла, вирида КцӀар назарда кьазва ма. КцӀар. Анжах КцӀарин къене са хъсан са хореографни кӀанзавайди. КцӀар яни вуч, лезгинка. Яни им ина къвезвай шей я ман. Ахпа, Завир мялим, саба хабар кьан кваз ша, им ви кьуьлериз къвезвай аялрин арада Исмаилдин, Къебеледин аяларни авазвани? Авайди. Къебеледа ава, Исмаилдани авай тир. Авайди, авайди. Къебеле авайди. Генжеда авай тир. Къерехрани къвезвайди, авайди. Ахпа чна и аялри кьуьлер чирна куьтягьайла чна вуч сертификат гузвани гуз тахьайтӀа? Чна сертификатни гузвайди я, ахпа чна зенг гуз хабар кьазва, месела, гъвечӀи аялрин диде-бубади хабар кьатӀа хьи, месела, за аялар ракъана, ахпа вуч жезвайди я, им хъсан суал я. Чна аял гьазурна, чи мехсед вуч я, фестивалриз гьазурин аялар, концертриз гьазурин аялар. Гьадалай гъейри и кьуьлерин физики сагъламвилизни хъсан хьи, я, виридалай хъсан итимар гьа кьуьлерин я. Ахпа чна сертификатарни гуда, ахьтин вири авайди чаз. Айизва чна шейэр. Гила кьве йис къайма, яни пандемияда эцигай концерт кхьена ша, гила цӀийиз-цӀийиз куьне кьил кутун хьанва, абуруз вуч я. Концертдиз гьазурвилер аквазвани? Мукьвара назарда акъвазвани? Заз гьазурвилер аквазва, са еке са проект ава зун гъиле ийизвайди, дуьзвайди кьве проект ава, сад заз Азербайжанда авай азсайли халкьар лугьун ман. Гьабурун са лагьидиз гуьре. Азербайжан, икӀ лугьун ман чна, азсайли ава, Азербайжанда квекили халкьар. Гьабурун са концерт жен мумкин я. Гьамани чӀехид зун, заз лагьана. Вун тайинарна? О, заз лагьана, ну, гила гьеле там туш и версия. Мус, мус хьана кӀанзава? Гьеле там хабар авач, анжах чир яваш-яваш хьана кӀанзава, чир хьана кӀанзава. Ну, амма са проект я, кьвед лагьай проектни заз ийизвайди, са концерт кьилел кӀвалахзава, гьамани еке са сегьнедал, еке са ада. Чи лезги ретро мянияр, куьгьне, цӀуру мянияр. Завай куьмек ийида ваз. ЦӀуру мянияр чаз ава ман, ахьтин мянияр ава хьи, чи квахьна юзва а мянияр. Ахпа бязи мяниярни цӀийи наложенияр авуна арадал гъана кӀан чна абур. И рагьметлу Асеф Мегьман сагъ тир береда, за фена Дагъустандин лезги радиода, гьана а фондуни кьван цӀуру мянияр вири кхьиз гана дискинс хъвашуна зав гваз. Герек хьи завай ваз куьмек жеда батлани. Зун гьада кьилел кӀвалахзавайди, гила гьамани тамашин Аллагьди рехъ гайитӀа майдин вацраз. Завир мялим, са шейни заз хабар кьаз кӀанзава заз, пара мягьтеж жезвай кар гьам я. Мисал яз заз чизва хьи, Дуьрия Рагьимова. Къубадай акъатна фена Дагъустандиз, Дагъустандин халкь артист хьана. Суьлуьгьая Гьажиева. КцӀарай акъатна фена Дагъустандиз, Дагъустандин халкь артист хьана. Ахпа Амар Аюбов, Дагъустандин халкь артист хьана. Асеф Мегьман, Дагъустандин халкь артист хьана. Чи Азербайжанда къене халкь артист чна къерехдик тан. Гьич тахьайтӀа и лайих артист хьайитӀани ганвай кас лезги чӀалал манияр лугьузвайбурукай авазвани? Ваъ, къенин юкъуз авач. Чна са ансамблдин регьбер хьиз назирликдиз муьражиат ийизвани хьи? Чна и кар авуна муьражиат. ЦӀийи йис атайла авуна, ва чна са шумуд нефер только хьанвай, ганва гила, якъин хьи, гана кӀанзава. Ма заз са шей чизва хьи, Дагъустанда Азербайжанда авай са хейлин артистри Дагъустандин халкь артист, Дагъустандин лайих артист тӀварар къачунва. Ахьтин Азербайжанда авай манияр лугьузвайбур. Дагъустандин са чӀаларални са мани лугьун тавуна абур лугьузвайбур ада. Гьабур тӀварар къачузва. И чи лезгияр, Азербайжанда авай лезгияр. Гьабуруз гьа Дагъустанда лайих артист, Дагъустанда халкь артист гайитӀани, гьабуруз муражиат авуртӀа хъсан тушни хьи, чаз Азербайжанда гузвач, гьич тахьайтӀа Дагъустанда гурай ман лагьана. Азербайжанда гузвач икӀ ма, къенин юкъуз. Факт къенин къалди авач ман дуьз, Дуьз раханки къенин юкъуз ни муражиатна абуруз? Заз чидач ни муражиат. Садан муражиатнач. ИкӀ тамаша. Са факт атурай. Чна муражиатин, гун тавуна хьуй амма са. За хъитнер са хъсан са гаф лагьана, вири акъатзава, ардиз я, са вид фасон авач, я гьакӀ са кьве мани кӀелна, зун им я, зун ам я, акӀ ва. Къенин юкъуз за жуван ансамблдиз фехирна лугьузва хьи, чаз жи кӀелзавайбур, жи музыкантар, жи кьуьлерзавайбур. Гьакъикъатдани. Ну, маса шей лугьун тийиз. Гьади элементар гьа, Сувар ансамблдин солист тир Руслан Пирвердиев. Фена Дагъустанда лайих артист хьана, Дагъустанда. Ну, гьам Азербайжанда гьадаз гайитӀа вуч ятӀа? Азербайжандиз муражиат авунани ада? Ваъ, авунач. Заз чидач, ни авуна кӀан, заз чидач и кӀвалахар, ну, авуна сада къенин юкъуз и лезги чӀал манияр лугьузва, тек са касни авач Азербайжанда хьи, гьада тӀвар къачурай. Гьам мез маралда авач. Са касни авач. Чна гила муражиат авуна инсиз, Аллагьди рехкатӀа жедин. Гьамни хъсан чна къейдда. Айдин. Хьана кӀанзава, хьана кӀанзава, авуна кӀанзавай кӀвалахрикай сад я гьамни. Ахпани хьизда, цуьне и Дагъустандихъ галаз, авсиятар дуьз лагьайди жу кьве йис лагьана жу амаша. И рекьер ахъа хьайидалай кьулухъ, рекьер ахъа хьайидалай кьулухъ. Завай хьайитӀа, гьабурухъ галазни алакъайра авуна, месела, чун заз чизва хьи, месела, чун Шербет Рзакъулиев, Дагъустандин халкь артистни я, Дагъустандин лайих артистни я, Азербайжандин лайих артистни я. Ахпани хьизда, Эльза Ибрагьимова, Дагъустандин халкь артистни я, Азербайжандин халкь артистни я. ГьакӀни и манияр лугьузвайбуру цу ансамблдин уьзвийрикайни, цу ансамблдин солистрикайни, гьа Дагъустандин лайих артист, Дагъустандин халкь артист лайих уьзни гайитӀани жезвайди. Вучиз лагьайтӀа, Дагъустанда лезгийрин чӀал девлет чӀал яз гьисабзавайди я, ва лезгийрин меденият Дагъустанда чпин меденият яз гьисабзавайди. Чунни Азербайжанда авай лезгияр Дагъустандин меденият ина кьиле тухузвайбур, ма, таблигъзавайбур. Гила гьа кӀвалахни авуртӀа хъсан я завай хьайитӀа. Ай тамам, чун жи и Азербайжанда ва Дагъустандин нумайндалихъ авайди я. Гьабурухъ галаз пара хъсан мунасибат авайди жи. Гьабуру чаз лугьузвайди вуч лазим ятӀа жи патай чна куьмек ийин. Гила чна иншаллагь гьа месэлани кутуна хьи, са гьабур тамашрай маса. Садни, Завир муаллим, заз чиз хьи, вун гьамни Самур лезги меденият меркездин идара гьайятдин уьзви я. Ахпани гьикӀ я гьана кӀвалахар? Валлагь, ана кӀвалахар, кӀвалахайла хъсан я. Гьа, кӀвалах тавурла кӀвалах санани физвайди туш. Физвани кӀвалах, вун рази яни кӀвалахдилай? КӀвалахдилай рази, там гьич вахт са кӀвалахдикай зун рази туш, жуван ансамблдикай там рази туш зун, я кӀвалахдикай, амма чна гьа физвай кӀвалах чалай аслу я, ма чна гьич олмаса са тӀимил поддержка тагайла, гьа кӀвалах вообще акъвазда. Гележегда чаз вилик вуч кӀанзава, гьа жи жемиятдин хилер лугьун, икӀа, инкишафрин. Зун фикирдалди жемиятди хъсан кӀвалах лагьана. Самур жемиятдин 30 йисни шаз хьана алатна фена. Са вач, са шейни ийиз хьанач. Ийиз хьанач, ну, пандемияди амукьнач ма. Ну, иштахьайтӀа, ахпа къейдна кӀанзава ман, са гафни авач. Инсиз гила чна гьамани кутунва планда, къейддайвал, къейд ийида чна. Ну, зу фикирда, къенин юкъуз а жемиятни еке са общество хьиз икӀ лугьуз чиз. И, гьа жемиятди чиз, ихьтин са чаз жи жемият ава, жемиятди флан кӀвалахар аквазва, акун ийизва чна кӀвалахар, чна а кӀвалахар эфирдиз гузвач. Таблигъзавач. Вучиз лагьайтӀа, гьич жемиятдиз сайтни авач завай хьайитӀа. Сайтни авач жемиятдиз, гила гьабурун кьилелни кӀвалахзава вири жединди. Лап хъсан. Так, Завир муаллим, гила вуч лугьузва ваз? И за суал тагана, ви рикӀик кума ихтилат аматӀа, буюр лагь. Вуч лугьузва? Лугьуз кӀанзавай гаф аватӀа жи Алам ТВ-диз тамашзавайбуруз. Гьа, къенин юкъуз, мадни къенин юкъуз жи культура хуьн патакай, къенин юкъуз жи лезги чӀал, лезги меденият вири хуьн патакай чазни гьам жи им и хуьда, им и распространять ийидай, чукӀурдай, абур хьана кӀанзава, ма и хилер хьана кӀанзава. Таблигъ ийидай. Таблигъ ийидай, аман. Гьамани къе вуч я, ни къенин юкъуз, месела, жи Алам ТВ я, чаз и ава, чаз Алам журнал ава, и затӀ авач, жи Самур газет я, ибур чна, КцӀар газет я. Ибур хьана кӀанзава хьи къенин юкъуз, ибур инкишаф, ибурун дериндай еке хьана кӀанзава хьи, ибур вири жемятдиз эгекьрай. Информация чир хьурай. Къенин юкъуз информация кекда абур тӀимил ава. Яни хьи дуьз кекзавач. Завир муаллим, чна и жи гунугда са цӀийивал авунва, алатай сефердилай, гьадалай вилик галай сефердилайни, за эхирда оппонентдиз жуван, заз суал гудай ихтияр гузва. Буюр, аватӀа, чаз заз жуван суал. Къенин юкъуз и Алам ТВ-дин гележег квез гьикӀ аквазва? ГьикӀ кӀанзава квез, вуч аквазва квез вилик патада? Пара четин суал я. Чкадал ганва. Чкадал ганва суал я. И алатай сефер Расим Бакарова суал гайила, адаз за жаваб ганай, лагьанай хьи, за вад вакай кичӀела таб жезвач, Аллагьдикай кичӀела таб жезвач, пачагьдивай кичӀела дуьз лугьуз жезвач. Гила иман гьадаз элкъвезва. Заз кӀандай хьи, Алам ТВ-дин подписчикар, Алам ТВ кхьенвайбур къвенвай-къвенвай пара хьурай. Ва заз чизва хьи, къенин югъ, къенлай кьулухъ къвезвай девир ютубдин девир я, интернетдин девир я. Ва и чаз чизвай и ади, и телевиденияр вичин чка ютуб каналриз, интернетдиз гурвал я. ГьакӀ хьайила, эгер къенин къалалай кьил кутуна жи Алам ТВ кхьизвайбурун кьадар пара хьайитӀа, жи телевидениедини авайдалайни инкишаф ийирвал я, чаз такьатарни пара жервал я, чи имканарни пара жервал я, чун гьафтеда са сефер ва йикъандихъай акъатдай имканар жервал я чаз. ГьакӀ хьайила чун алахъна кӀанзава хьи, чун кхьизвайбур пара хьурай, чаз къерехдай куьмекзавайбур пара хьурай, ва жи Алам ТВ гьар юкъуз акъатзавай интернет телевидениедиз элкъуьрай, чӀехи са площадка хьурай. Чун гьадан патлай алахъзава, ва зун чӀалахъ я хьи, Аллагьди рехъ гайитӀа, Алам ТВ-дин пакагьан югъни гьакӀ жервал я. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, заз гила Алам ТВ-дин и гунуг акьалтӀардилай кьулухъ квез лугьуз кӀанзава хьи, эгер квез жи гунугдикай хуш атайтӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш атайтӀа, дизлайкдал илиса. Жи каналдиз кхьихь, жи каналдиз подписка хьухь, жуван фикирар жи гунугрин кӀаникай кхьихь, жуван фикирар лагь, чна абур вири кӀелзавайди я, абур жаваб гудай вахт чаз исятда авачтӀани, гележегда вахт хьайила чна абур жавабар гуда. Жи татугайвилер лагь, чна абур туькӀуьр хъийида, чна жи гунуг къвенвай-къвенвай хъсанриз алахъда. Идалди заз жи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Зун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай. Сагърай, Завир муаллим. Сагърай.